कई करूँ अबे, उना ईंट वाला से ईंट बनवाई थी मैंने कि घर बनवा लूँगा ईंट होन को, तो उन सारी ईंट कच्ची रख दी। ये देखो नी, सारी खराब हो गई। 1 लाख ईंट के चक्कर में 4-5 लाख रुपया को नुकसान हो गयो। कच्ची है बिल्कुल सारी, पकड़ना पे फूट रही है। हो, कई करूँ, ये सब उठावा में फूट रही है सारी ईंट होन, सारी कच्ची रह गई है। अब कई करूँ, ना बाटदार कन जाऊँ, उसे बोलूँ मैं कि इन सारी ईंट में से अच्छी अच्छी ईंट छाँट लेगो। और कल इतनो पानी पड़ गयो है कि बोनी करनी पड़ेगी। जाऊँ मैं बीज की जुगाड़ लगाऊँ गाँव में, सोयाबीन बोनी पड़ेगी नी। सुन बाटदार। हाँ मंगू बा, बोलो। तू असो कर, अपन ने घर में 1 लाख ईंट बनवाई है नी, तो उनमें से आधी ईंट कच्ची रह गई है, तू अच्छी अच्छी ईंट छाँट ले उनमें से। हाँ मंगू बा, छाँट लूंगा मैं ईंट, है नी। और है नी, कल रात को इतना पानी पड़ गयो है कि अपने सोयाबीन की बोनी करनी पड़ेगी, तो मैं गाँव में जाऊँ, सोयाबीन की जुगाड़ करूँ बीज की, उन छोरा गेल लेके जाऊँ मैं। तो मंगू बा, अपने कन बीज की सोयाबीन रखी, वही बो दांगा अपन तो। अरे बाटदार, थारे मालूम तो है, अपन ने पिछली बार सोयाबीन काटी थी, तो कित्तो पानी पड़यो थो, तो आधी सड़ गई थी, तो आधी दागिल हो गई थी। तो अपन बोएंगा ओके तो आधी तो उगेगी नी, तू तो अच्छो बीज ले आन दे, ओके बोएंगा अपन। हाओ मंगू बा, तुम जाओ बीज की सोयाबीन ले आओ, जाओ, है नी। हाओ। केकन मिलेगी सोयाबीन यार? पप्पू दा, आ पप्पू दा यहीं का। अरे पप्पू दा, अरे तुम सोयाबीन दे दो यार, 5 एक कुंटल बीज की, पर के अपनी खराब हो गई सारी पानी में यार, दागिल दागिल हो गई ओमें। अच्छा, सोयाबीन चाहे? हमारे बोनी कर लेने दे, फिर बचेगी तो देख लेंगे। चलो ठीक है, बचे तो बता दी तुम म्हारे। हाँ, हाँ, देख लेंगे। हाँ। एक काम करूँ यार, इनसे कमल भाई से और पूछ लूँ यार, ये सोयाबीन रखे है बीज की। और मंगू दा, बहुत दिन में आया, कई दूं, तेल दूं, शक्कर दूं, कई दूं, बताओ। अरे तेल शक्कर तो मैं तमा कन से अबे ही ली गो तो, पर म्हारे इन बीज की सोयाबीन चाहे, होय तो दे दो तुम म्हारे। अरे मंगू बा, तुम काल ही बोल देता यार, मैं ससुराल वाला ले गा, कल सारी तोल दी मैंने। अरे यार, मैं लेट हो गयो रे फिर। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, मैं गाँव में और ढूंढ लूँ, कोई कन मिलेगी तो। सोयाबीन तो ढूंढनी पड़ेगी। अरे मंगू बा, यहाँ आओ, यहाँ आओ, बात तो सुनो थोड़ी। हाँ, बोलो नी, कई को? सोयाबीन चाहे नी तमारे? कितनी चाहे? 5-10 बोरा जितनी है ना, एलम चक्की कन है। अच्छा, वो एलम चक्की वाला? चलो तो फिर ठीक है, उनके पास जाऊँ, मैं सोयाबीन लूँगा। जाऊँ जल्दी, खूट नी जाए। क्यों रे छोरा, थारे इतनी भी सूझ नी पड़े, सारी बारिश को पानी इन ईंटों में भरा गयो, तू तो इनको ऊपर चढ़ के बैठ्यो। चल हिट के ना, कई को सांप से लेंडो होएगो मैं। अने तू म्हारे ये बता कि अपनी इतनी सारी जगह पड़ी है, कई के केकड़ा होन खा गए, तो तू यहाँ चढ़ के बैठ्यो। अरे दाजी, तो उन्हें कहीं टावर नी मिले, यहाँ टावर अच्छो मिले, जैसे बैठे हैं यहाँ जी के। अरे थारे टावर नी मिले रे, अबे कई थारे घरे टावर लगवा के था कई, इन्हें हिट के, और जा उना बाटदार कन जा, वहाँ के उन सिड्रिल इड्रिल सही करी कि नी, अपने बोनी करनी है, पानी पड़ गो, देखियो। हाँ दाजी, आ रही हूँ। चल, हिट के बाहर। चल। कई बाटदार, सिड्रिल के सफा कर दी? थारा कितने आज बोएंगे खेत अपन? अरे हाँ मंगू बा, मैंने सिड्रिल सफा कर दी है, बस नली की बाट देख रहे हो, नली आए अन सिड्रिल कंप्लीट। अरे दादा, तू नली की बाट देख रहे हो? वहाँ घर में जा, घर में ला के रख दी मैंने नई नली, ला के लगा ए में। इतने मैं एलम चक्क्या कन जाऊँ, कुछ तोर लेके आऊँ बीज की। चलो दाजी। चल। हाओ मंगू बा। अच्छा, अच्छा, चलो ठीक है, आऊँ मैं। सुन बाटदार, म्हारी बात, इनंगा गाँव में नी, एक बुजुर्ग आदमी शांत हो गा, तो मैं उनको दाग में जाऊँ, तू बोनी करवा दीजे। हाओ मंगू बा। हाँ, देख लीजे। हाओ। और सुन बाटदार, यहाँ तू ट्रैक्टर में ध्यान रखजे, ओर नी लग जाए, और बीज चाहे नी तो अपने कुआ पे रखी, उठा लाए वहाँ से। हाओ मंगू बा। ठीक है? हाओ, जाओ तुम्हारा। एक काम करूँ यार, जो खेत बुआए, इतनी देर में घर से जाके सारो बीज लेऊँ, मारे तो लेके आनो है। जाऊँ यार जल्दी में। एक बोरी तो मैं ली आयो, बची कुछ सोयाबीन सारी वाली हो, बार बार कौन जाएगो फिर और। हाँ हाँ, सही है। अच्छा। हाँ, म्हारा अंदाज से ना खेत में इतनी तोर में आराम से हो जाएगो। और मक्का कितनी कई है? मक्का तो हो जाएगी यार आराम से, भले कई भी हो जाए, सोयाबीन में मक्का जरूर मिलानी, नी तो मंगू बा के ना कितना चिल्लाएगा म्हारा ऊपर। हे, हे, हाल तो। हो जाएगो, आराम से हो जाएगो। जान दो। आराम से, आराम से। सोयाबीन देख लो यार, खुट तो नी गया। नी खुट्या यार, सोयाबीन तो हैगा हाल। ओर तो नी लग रही नी। जान दो, जान दो। हाँ, इतो खेत और बच्यो है। भैया, तमे के नी आराम से बोका जो, इतने बोरा बोरिया बेरू है ने? हाँ, हाँ, ओके। जान दो। क्यों रे बाटदार, कर दी पूरी बोनी? अरे वो तो कई कल मैं दाग में गो तो नी, तो लेट हो गो तो वहाँ के, तो मैं घरे आके नहा धो के घरे रुक गो, इसलिए कुआ पे नी आ पायो मैं। अरे हाँ मंगू बा, मैंने अपनी सारी जमीन बो दी है। अच्छा, तूने बोनी कर दी है? हाँ। तो अपनी सोयाबीन कितनी कई बची है? सोयाबीन अपने जो कमरो है नी, वो में पड़ी है। ले चल देखूँ मैं। हाँ चलो। अरे थारा बाटदार की तो रे, क्यों रे, मैं वहाँ एलम चक्की वाला कन से बीज की तोर लेकर आया तो अच्छी महंगा भाव की, वो सारी घर में रखी और अपनी पुरानी तोर सारी खराब थी, वो तो सारी बो दी खेत में, दागिल तोर थी पूरी वो अपनी। अरे मंगू बा, तमने म्हारे कदे की जो कि एलम चक्की वाला कन से अपन तोर लेकर आया, वो अपने बोनी है, जो अपना घर की तोर थी, मैंने तो वही बो दी। अरे बाटदार, मैं थारा मारे परेशान हो गयो, थारे कद तक समझाऊं मैं? जद मैंने थार से की थी कि बीज की तोर लेकर मैं एलम चक्की वाला कन से, तो वो तोर बोनी थी थारे, घर की तोर क्यों बोई तूने? अरे तो मंगू बा, कई हो गा, बो दियो तो मैंने। कई हो गो? अरे बाटदार, एक तो तूने अपनी पुरानी तोर बो दी और वा आधी दूधी उगेगी नी, और अपनी बोनी का पैसा और लग गा, और अपन तोड़ के वापस बोएंगा तो गाँव वाला ने तो और पिछड़े जाएंगा अपन। तो मंगू बा, कई करां? अच्छा, अबे कई करां, तू पहले तक आइ दे म्हारे। थारी तो रे बाटदार की, थारे कद तक समझाऊं, आज थारे मार मार के नी कुल्ला सुजा दूंगा। ए, समझो मारे, कितनी समझाऊं थारे, ए, कितनी बार समझाऊं मैं?